Il rusignûl. E jere une volte une famee di boscadôrs che e veve 12 fîs. A jerin a stâ intune cjasute di len là che al finìs il bosc, fûr di Çurçuvint. Une dì, il pari al lè a fâ lens e al cjatà un rôl une vore grues. Al scomençà a dâi jù cu la manarie, ma dopo un moment al sentì une vôs di dentri dal tronc: «Cui olsial taiâmi la cjase?» Il rôl si viergè e al saltà fûr un mâc che al tonà: «Tu, tu âs une biele cjasute e ancje 12 fîs. Il plui piçul, Lurinç, tu âs di dâmal a mi. Al starà cun me par 10 agns e po al tornarà a cjase.» Il puar boscadôr al jere disperât e la dì dopo al puartà il frut li dal mâc. Chest, dopo vêlu menât in cusine, i impirà une gusiele sul cjâf e di frut che al jere al mudà intun rusignûl. Po lu metè intune stanzie cun altris centenârs di uceluts e li al passà lis zornadis tra un svol e chel altri. I agns a passavin e il rusignûl al veve imparât tancj trucs di magjie. Une dì, intant che il mâc al jere vie, al scjampà e al svolà fin dongje di cjase sô. Si poià suntun ramaç e al tacà a cjantâ. Sô mari lu sintì e e restà incjantade a scoltâlu. L'ucelut alore al cjapà il svol, al jentrà inte stanzie e si poià su la man de femine. La mari e viodè la gusiele tal cjâf e je gjavà fûr. In chel, il rusignûl al tornà a jessi un frutin e la mari no rivave a crodi al miracul. Lurinç alore i contà cemût che al jere deventât un rusignûl. E po dopo al zontà: «No pues restâ cumò, o soi vignût dome a saludâus.» E al svolà vie viers la cjase dal mâc. Cualchi timp dopo, il rusignûl al tornà a cjase sô e i disè a so pari: «Pari, ca di un moment mi trasformarai intun cjaval. Il mâc al vignarà a cirîmi e al domandarà di comprâmi. I rispuindarês che o vês di spietâ il marcjât par savê il presi just. E visaitsi ben, o varês di vendimi me, ma no la cjavece.» Il rusignûl alore al deventà cjaval e nol passà masse timp che al rivà il mâc, domandant se a vessin un cjaval di vendi. Il pari al fasè cemût che i veve dit il fi e al marcjât il mâc al fo il so prin client, pront a dâi ducj i bêçs che al voleve. Ma cuntun truc al rivà a puartâ vie ancje la cjavece. Si invià cul cjaval par tornâ a cjase, ma a mieze strade lu peà cu la cjavece intor di un arbul e lu lassà li di bessôl a murî di fan e di sêt. La providence e fasè in maniere che al passàs par li un cjaçadôr che al vè dûl di lui e che lu molà. Il cjaval al galopà fin a cjase dai siei gjenitôrs, ma nol fasè nancje in timp a cjapâ flât che il mâc al jere bielzà su la puarte a cirîlu. Alore si tornà a trasformâ intun rusignûl e al svolà vie pal barcon. In chel, pe strade, e passave la caroce dai duchis di Cjamparòs e l'ucelut al lè a poiâsi sul braç de principesse Celeste, cjantant melodiis tant dolcis che mai. Chê fantate, a sintîlu, e restà incjantade e lu menà cun sè tal palaç. Il mâc, però, si presentà ancje a cjase lôr, reclamant il rusignûl, ma nissun al voleve dâial. Intant, l'ucelut al jere lât a parâsi inte cjamare cu la principesse e i contà dute la storie. «Lasse che o disbrati jo l'afâr cumò», e disè Celeste. Dit chest, e lè incuintri dal mâc e i fasè cheste propueste: «Jo ti darai il rusignûl dome se tu rivarâs a dîmi il numar just di monedis che a son dentri de mê musine, dopo che lis varai fatis colâ jù par tiere. Ma se tu sbaliarâs, lui al sarà libar par simpri.» Il mâc al acetà il pat. La principesse e viergè la musine e e fasè colâ par tiere dutis lis monedis che a jerin dentri. «A son 99, 35 di aur, 40 di arint e 24 di ram. Fûr che al vegni Rusignûl.» «Eh no, mi displâs», e ribatè jê. «Lis monedis a son 100. Une e je colade su la mê scarpe.» Il mâc, inalore, al scugnì mandâ jù la pirule e tornâ a cjase cence il so Rusignûl, che intant al jere tornât uman e al jere deventât un zovin grant e biel. La principesse e Lurinç, nancje a dîlu, si inamorarin a colp. E cualchi setemane dopo si maridarin e a viverin par simpri beâts e contents.